Bame ay jlumal, me'el mamal, ch'iel kolel, yakotik ta xjachel te xwaxukebal chabanbil aye ta banti jprogramatik Radio Ik'op aye sok jlumal, ta banti estación te 91.5 FM La Ratonera, ta banti jlumaltik Oxchuk, te jun programa ta swenta st'unel yak'beyel yip te sk'op te stalel kuxlejaltik. Ja'nix jich, wokol yal te Rising Voices te la skoltayotik ta xjachel te k'op aye to, te ja' la skoltayotik te sjachesel te programa. Bin nax ko'tantik te k'aal to, te le' yakotik ta slok'tayel te sit jelawtik te jk'op jk'ayejtik ta banti Centro Estatal de Lenguas, Arte y Literatura Indígena, CELALI, ta banti Jobel. Ja'nix jich te wokol yal te le' sjunojon te amigo Tomás Pérez, te jajch'em tey ta K'ankuk, te ja'nix jich te ja' st'unoj te a'tel ta swenta te talel kuxlejaltik te jk'op jk'ayejtik ta bats'il k'optik ta tseltal. Pues jich sjunojon ta yan vuelta te amigo Pablo Santis, te juy ch'iel kerem ta spasel te k'op ayejetik, xjachel te yak'beyel yipal te stulanil te jk'op jk'ayejtik. Bixi amigo Pablo, ak'beya spatibal yo'tan te mach'a ya xch'am te radio ta Ratonera ta banti jlumaltik Oxchuk. Lek ay Julio, wokol awal, este, wokol awal yan vuelta, te ja' le' ayotik ix ta yan vuelta to te jprogramatik te Ik'op, te ja' xjelaw ta k'aal ta juntik k'aal ta sábado, y jich yu'un ja' le' nakalotik sok ya'el te amigo Julio, y jich yu'un mach'a smakliy te radio, ich'a spatibal awo'tanik, banti to xk'ot ya'el te yipiyele, te ta stukelal Chiapas, y soknix ta patiluk ta alan k'oel te jlumaltik tseltaletik, y jich yu'un ich'a spatibal awo'tanik. Y jich yu'un ja' le' ay te mamtik Tomás, te ja' jajch'em ta bats'iluk ta jlumaltik K'ankuk, ja', este, ch'iel kerem, ja' yak, este, yilel ya'el bit'il ay te jtalel kuxlejaltik, ta jbats'il k'optik, jtalel kuxlejaltik, ja' te kaxlan k'ope, ja' ya x-a'tej como promotor cultural kaltik ya'el te bats'iluk ta snail, snail talel kuxlejaltik ta bats'iluk ta Centro Estatal de Lengua, Arte y Literatura Indígena, ja' te CELALI yalbeyik, teme ay mach'a ya sna'ik ya'ele, ja' te binuk te ba te' ya yich' tsakel, yich' ts'iboyel te bats'il k'optik te bats'iluk ta CELALI. Y jich yu'un ja' le' nix yakotik ta k'op ta bats'iluk ta Centro Estatal de Lenguas, Arte y Literatura Indígena, ya kak'betik spatibal te a'teletik ya'el te yakik, este, spasel ya'el te yilel, spasel te swenta yu'un te jtalel kuxlejaltik, te stalel kuxlejal te jlumaltik ta Chiapas, tseltal, tsotsil, ch'ol, zoque, mam, ja' jich yak spaselik te jlumaltik ya'el te mach'a x-a'tejik ta bats'iluk ta CELALI. Lek ay, este, Tomás, ya achol te ka'iytik te ba te jajch'emat te ka'iytik, ja' biil ya'el a te Tomase o ch'ayon te bit'il la kal ya'el te ajk'ixe, lek ay, este, mamtik Tomás. Lek ay, wokol awalik te la awik'otik ta ini k'aal li' to. Wokol awal kichan Julio te jajch'emat tal ta Oxchuk, wokol awal, Pablo te li'otik ta jokinotik ta ayej, ta k'op, li' ta banti k'aal li' to. Jichnix a, jajch'emon tel ta K'ankuk te jbiile ja' Tomás Pérez Gómez, te Péreze ja' te ijk'a te, ta linaje, kaltik te sjol jbiile. Jol biile. Ja' me te Gómeze ja' me te p'ok, ja' te jme'e, ja' te p'ok sbiil te jme'e, ja' me te, yu'un me te sbiil ya'ele, sbats'il biil te wa'y cha'y te namey tele. Jichnix a, yu'un te jo'one li'ayon ta k'op aye te binti ut'il la talon li' ta Jobele, binti ut'il la chiknan tel li' ta banti te snail talel te banti CELALI. Ay, te banti bek paraje jajch'emate ta banti jlumaltik K'ankuk, mero centro bal, banti? Te paraje banti jajch'emon tele, ja' te banti Tselakil sbiil, ja' te ayix te orae, ja' te banti stsakoj sbael namey te ya'ele, ja' te banti San José Chakte'. Te San José Chakte' sbiile, te ala ni yach'il paraje me, manbil me te banti ya kalik te kuxinel te jme'tate yu'un te banti K'ankuke comunal me spisil. Ja' stoel te banti San José Chakte'e, manbil k'inalix me te yu'un te ay te ane. Ay te me te, ay te jme'tatik te Oxchuketike, ay me jajch'emik ta Oxchuk, ay me jajch'emik ta Tenango. Sok ts'in te mach'a jajch'emik te Chakte', bajt me ya k'ik ta Chakte'. Jich ts'in abi, ja' te sbinti swenta te San José. Ja' me yu'un ay mach'a te mamal kaxlan te kuxinem te ya'iye. Ja' me sbiil te San José, te to ay te snae, banti ma mero escuelae, banti snail nopjuntike. Te yu'un te San José, bistik Chakte' ba sbiilane. Ja' me yu'un abi ts'in te jajch'e puro yajwal Chakte'etike ba smanik te k'inale. Ja' me jich a ts'in. Te ts'in abi, mel teme ayix te hora ts'ine, banti la ay ka'iy ala nopjun ts'ineke, ay me jun hora, jun hora sok olil, ya xbenon xmootik beel, manchuk ma ay ja'al, manchuk ma ay ajch'al, hasta ya xmajotik to ta alan no'el uk'um ts'in a. Ta la snoptik te a'tel tuuneletik te ja' nimal lek te ya me ta nix ane, ta me ya tsobajtik eke, ay me ta nix li' ej kak'tik te ala snail nopjuntike, ma ay yejtal xex bajtik ta k'alal ts'in abi. Te yu'un ts'in la xat' sba ts'ine, ma ba yan, ma ba ay k'op, ma ay ts'in abi. Ja' te k'ot ts'in abi ta sbiil Tselakil. Pero ay me yantik namey te sbiil ts'in te banti nakalon ts'inike Xanab Ton. Xanab Ton, mel ay te banti sts'eel te banti nakalon ts'inike, ay la ay te ane ala ton ts'in a. Ay la te ala xanabil ts'in a, te la ne jajch'em te, te la jich bit'il ne chiknaj te ts'in a. Te yu'un ts'in a Xanab Ton sbiil ix a te ach' paraje ma te likemon tel te banti jajch'emon tel ts'in a. Lek ay Tomás, wokol awal, pues, te la k'opojix cha'ox bal te mach'a sjunojotik te jlumaltik K'ankuk, ya ka'ybetik te sk'op. Ma spaj te jk'optik kichan Pablo, ma ch'uch' yala, pero ya ka'ytik stojol. Pero wokol yal te la xch'uunbotik te k'op ayej to, pues, te jna'ojtik te jlumaltik Oxchuk, slak'oj sba sok te jlumaltik K'ankuk, te banti Yochib, ja' le' slak'oj sba bi nabe, jich yu'un chi te ya sjel sba tebuk te jk'optike, pero buen yutsil te jk'optik, ja' te kaltik ta variante, pues, wokol awal te Tomás, pues ya xch'am ya'iy te jlumaltik, te jlumaltik Oxchuk, ay mach'a ya smulan xch'am ya'iy te radio, ay mach'a ayik ta snaik, ay mach'a ayik ta scarro, ay mach'a ayik ta banti ch'iwich, pues ja' nix jich, la kalix ajk'ix kak'betik spatibal iwan chi mach'a jayeb yak smak ya'iy te jradiotik, pues jna'ojtik te banti te jlumaltik K'ankuk, ay uk te stalel xkuxlejal uk, yan uk a te stalel xkuxlejal te ta jlumaltik te Oxchuk, pues yakuk achol te bit'il te programa to ta swenta yu'un te stalel xkuxlejal te jk'optik, yakuk achol te bit'il te k'ubat yakat jna'ojtik te yakat ta a'tel ta banti Centro Estatal de Lenguas, te kalix te Pablo, Pues bit'il jul te la awa'y te nopjun, bit'il lok'at tel ta banti akomonal, porque jna'ojtik te bayal te jlumaltik te ma xju' ku'untik te, mayuk te tak'in te ka'ytik te nopjune, ay jwokoltik te bit'il ya xlok'otik, kaltik te ta español salir adelante, xchi te yale. Ay, jich a, wokol awal Julio, te ich'a spatjibal awo'tanik te mach'a yakal awa'y stojol. Jich nix a te jk'op ka'yejtike, jelel sba te, pero jun nax me ko'tantik ta a'yej li'in k'aal to. Te bit'il ut'il a lok'on tel ta jlumal, 10 ja'wil te talon ta Jobel, boon ts'in abi te binti ut'il la jpastileyike. Binti swentail ts'in ma la te, te binti ala tsailotik te ma to jna'tik, bistuk te xbootike, bistuk te stikonotik bel ta kaxlan lum te jme'tatike. Ja' nix yu'un ts'in ek a, ja' te jme'tatike ke ay bal snopibal yu'unik, ay bal te ay ma ju' yu'unik te alal, ay ta xbatik ta snay snopjunike ke, ora bal la snujpin sbaik, ja' me te ewets'ek abi, ja' te ts'in abi la yalbon te jme'tate. Patil me la jna'ix ts'in a. Maka me ja' ts'in te ora nax la jna' ta ora, ma'uk, ja' me te, ma'uk, bistuk te chi', la to jk'optay te jme'tate, bistuk la awak'on bele, bistuk ts'in xon. Pero la jna' patil. Te talone 10 ja'wil, talon li' ta a'tel. Te yalike, skoltayel te me' señora. Skoltayel me' señora. Li' julon ta Jobel, ta banti, ta sapel alane, te tsa'nibal, suk'el trastetik, smesel naetik. Ja' me te jich a jtaj te ala banti xwe'oneke, banti xwayoneke. Te ts'in abi, ja' me la yak'on xan ta nopjun. Ja' te la yak'on ta nopjun te ne, maestra sbiil, te me' señora, te yalbon, la ik'atel, la' ochan tel li' ta nae, xi ts'in. Ja' te ochon bel ts'in ek abi. Patil ts'in abi, ochon bel ta nopjun, ta banti ta Jobel ts'ine. Banti ts'in ya kich'tik uts'inel, te jich bit'il ch'ielotik to, jich bit'il te ma to jna'tik lek te ala kaxlan k'ope. Ja' me te ya ne ay ma jna'tik lek te k'ope, sok te jich bit'il, ja' te ma jna'tik te kaxlan k'ope. Ja' jich bit'il te ma'uk, ja' te ma xana', ma xlok' te ala ere ku'untike, ja' te puro ere jpastik ay. Ja' jich abi. Tienes na, pero te ay nix binti nix te, ya nix ne, ya ne jmel ko'tantik ts'in. Ya me jmel ko'tantik, ya me ne. X'an ko'tantik ts'in. Bistuk te talone, xi'on ts'in, te ja' to te. Te spatilal ts'in abi, banti a ochon ts'ine, kich' uts'inel, la kich' te binti yalik, ja' te yalik orita, bullying, xi te kaxlan k'ope. Ja' te uts'inel. Maka te jilon ts'in a, la jkabe te ala secundaria, boon ta Cobach, ja' te ta Cobach 58, banti ta Jobel, ta zona norte. Te jel spisil a te snopibal binti te jna'oje, binti ka'yoj stojol ts'ine. Ja' te la sjojk'oy te nojpteswanej te sbabial te ochotik ta banti snail nopjun te mach'a te jajchem te ta jlumaltik te bats'il lumaltik li' ta banti Chiapas, spisil la stuch te sk'abike. Ja' te jelon ko'tan ya'yel, li' anix ayon a nay to, xi'on ts'in. Ja' te ka jnop a ka bij kal ts'ine. Pero te nix ayon ts'ine, banti a boon ts'ine. Ya ka'y te a'tele, ya ka'y ane nopjun, te ka'y a'tele, ka'y nopjun, te ka'y a'tele. Ja' me te jich ya jpasel la ts'ayale. Ah, te ka'y. Pues te ka'y Pablo yakotik ya este, te bit'il te jul te ay te uts'inel, de repente yu'unix ta mero melel a te jo'otik te bit'il te xk'opojotik ta tseltal, ma jna'tik lek te kaxlan k'op. Ya sta te tebuk te uts'inel, pero yak nix niwan jelonel te orita, pues ma spisiluk xan ay medio te jlumaltik te ya yich'otik ta muk', ay te ta ich'el ta muk' ta banti te jujutik nopjun, pues teb ek xan te ya jojk'obetik te kichantik, te jwinik kik'ojtik te Tomás, pues te yakuk te scholbotik xan ka'iytik te bit'il la smulan, pues jna'ojtik te orita yak ta a'tel ta swenta yu'un te slektesel te stalel jkuxlejaltik, bit'il la amulan, o jichix ochon a'tel to le' jmulan spasel, ya jmulan kak'bey yipal te stalel kuxlejal te jlumaltik ta banti K'ankuk, ja'at ya'el te niwan te snopibal te la anop ta lum to tel to. Jich nix a, te wokolawal ta jwalal. Te bit'il a k'ax te woklajele, wokol ya'el te jo'one, la jnop, patilix abi, melel ja' te tsailotik to a, ma binti kaltik a. Binti ya jpas, xi'on ts'in. Ay me bi ts'in te ay slab ko'tan a, ay te ma nax xan kil lek jba sok te jme'tate, bistuk la awak'on te tat, bistuk ts'in ma xapetone, bistuk ts'in ma xajojk'on te binti. La jna' patil. Jich nix te tulan la ka'iy ts'ineke, ja' te jo'on nix a, te nix ya ta menil, k'an xlok'on a jo'on ta snopibal jtukel. Te ts'in abi, ja' xan yan ts'ine, ja' te swenta te ma xch'ay te jk'optike, ma xch'ay te jk'optike, ja' me tulan. Chikan banti ba k'ootik, chikan banti me li' ayate, chikan banti ayat ta yantik lum. Ma binti spas te banti ayate. Te ja' ts'ine, te banti ayon ts'ineke, banti kuxulon ts'ine, banti kuxinon yate, banti a ch'ion ts'ineke, ja' nix la yalbon, ak'be me yipal, ma me xch'ay te ak'op, ma me xch'ay te aye, ja' me jich ya yalbon te. Te ts'in abi ja' te boon, laj te kala Cobache, boon ta UNICH, boon ta UNICH, la ka'y nopjun ta UNICH, k'an ochukon ta Lengua Cultura, pe te ma ju' ts'in, ochon ta Desarrollo Sustentable. Ja' te yo'tik ine ma ba kaj jpasbel te ya'telel te ala Desarrollo Sustentable. Ja' kaj jpasbel te stalel kuxlejaltike. Patil te ay mach'a xbootik ta snopel xan lek te june, ay mach'a ay yik'otik, mach'a ay na'el xch'iel, mach'a ay snopibal, mach'a ay srazón, jich te ja'ate, xi. Ma binti xawalbe te ame'atate. Albeya wokol te bit'il lok'at tel ta alumal, bit'il lok'at tel ta banti ayate. Ja' nix ilawil ini k'aal ito, binti ut'il ayatix. Ay me ta te' ayat a, ma jna'tik. Ay a bat ta k'elel yan lum, ayat bal ta. O ma jna'tik binti kal ta pasel yo'tik to. Albeya wokol te ame'atate la yak'at tel. Jich nix a te tsailotik ta ma to jna'tik a. Ja' jich a yak'bon smuk'ul ko'tan ts'in abi. Ja' te sok nix te binti la jnop nix ts'in a, ja' te jo'one lok'on tele. Yu'un te ja' te maka jk'ulej te jme'tate. Ja' jich jamal la kal. Te jme'tate maka me nojpteswanejik. Ala a'tel ta banti spasel sk'alike, banti studial kabelike, ja' me jich. Ja' x'a'tej, maka me nojpteswanejik. Te yu'un ts'in la jna' to te, te muk'ub xan me ko'tan a, te nop xan bel. Kabe yipal, la kabe xan yipal, la jtenbe xan yipal ts'ine. Ta jtulutul. Tame ay mach'a ay kich'tik albeye, kich'tik mantale ts'ine, ma ak'be yipal, abe yipal alal. Ya me kabet te cincho, te ya kabet lazo te ta apat. Tame nix ma sk'an a te alnich'ane, teme ma nix sk'an a te mach'a nix yakal ta yich' albeyel te mantale. Tame ma nix x-och ta yo'tane, ma nix binti spas a. Ja' to tame jo'otik jtukeltik, tame jo'otik te x-och ta ko'tantik, x-och ta jkoltik ya'el te bintik ya kich' albey te mantale. Ja' to me jich ya x-elonotik bel. Te mak ts'ine ma jna'tik, ay ma, ay ya ka'iy stojol te jtate, ma binti la yalbon. Te jtatike spasojix te xkuxinele. Te jo'oneke ya to jpasbe te jkuxineleke. Lek bal, mak lek bal, ja' nax wenta teme ay te jkuxlejaltik leke. Binti te kuxlejale. Ja' me te, ay me te yal, lek kuxlejal. Ja' me te ay te tak'ine. Teme ay te tak'ine, teme ma lek awil aba ta ana, ta ma lek awil aba sok ajoy, ma lek awil aba sok te apat axujk'e. Ma nix binti ora te ya, o lek te ja' te tak'ine. Ma'uk. Ja' te ja' jich ya jnop ek bi. Te yu'un ts'i in ayon to, te yu'un ts'i ya jmulan ya'el te stalel te bit'il jpastike, jich nix bit'il, wokolawal te la tal ajok'oy ka'iytik te binti ut'il a julon ta jun te kaxlan lum. Ja' jich ya kalbe te alnich'an te mach'a ya ya'iybetik stojole. Ma xk'exawex, ay te k'exlale. Pero ma xbaex yu'un ts'i bi, yale, ya yuts'inon ka'ye, teme ta xsujton bele, ma'uk. Sok nix a ts'in, ma jch'aytik te jk'optike, ma xch'aytik te stalel jkuxlejaltike. Este, lek ay Tomás, la ka'iytikix ya'el te ak'op awa'yej ya'ele, mamtik Tomás kaltik ya'el. Pues, este, ja' awich'obey ya'el te sbiil te mamtik Tomás te nakal ta jlumaltik Oxchuk. Te mamtik Tomás, ja' te wolwanej yu'un te jlumaltik, ta jlumaltik Oxchuk ya'el. Pues, lek ay te bit'il la achol mamtik Tomás, la acholix te ka'iytik te swenta yu'un ya'el te bit'il lok'at ya'ele. Algo tulan, tulantik, ba jich nax wan ya jpastik ya'el te mach'atik te mayuk nix ya'el te ch'in tak'intik, may mach'a ayuk stak'in ya'el te lum to to e. May ya'el te, mayuk te, mayuk ya'el te majt'an tak'in ya'el te yak' tel ya'el te muk'ul a'tel tuneletik ta México, ta Chiapas ya'ele. Ay jwokoltik. Jich bit'il la awale, beenat ta awakan te bat ba bay ta nopjun ta secundaria, la abe lok'at tel, talat ta bateluk ta Jobel, la ale te bin ut'il la akoltay bel ta nopjune, la awalix awal, mayuk stak'in te jtate, me'e, bi nix kutik a teme mayuk nix ya'el a te ts'i stak'ine. Pero jo'otik nix ya jletik te jkuxlejaltik. Jo'otik ya jletik te bin ut'il ya xkuxinotik bel jich la awalix awa'y. Te apapae, te atate, te ame'e, la spasix tel te xkuxinel, te jo'otik ya jletik ts'i te jo'otik te bin ut'il xkuxinotik bel. Jich bit'il ayotikix bel te k'aaltik to, pero ay to bek sk'an jpastik xan bel ts'i te lum to to e, teme sk'an yo'tan te Kajwaltik yu'un te jkuxlejaltik. La awalix, te bit'il la awa'y ta nopjun ta universidad, atukel la akolta aba. Pero ay ini k'aal to, ayix ya'el te, jich kaltik ya'el te cha'oxp'al ya'el to, jwal ku'un te, ya jwal ku'un te estudio ya'el. Te k'op ya'ele mas tulan ya'el te bik la awale. Ay bayalix ya'el te becaetik ya'el te koltawanej ya'el te a'tel tuneletik. Pero ya kil te nopjunetike, mayuk bi sk'anikix. Ja' yilel, ja' amen yilel xa te tal te beca ya'ele, ay mach'a, bueno, ay nix me te mach'a nix ya smulan ya'el te beca ya'ele, yak ya'bel yipal. Minoría kil te pek'el me te ch'in xujt' me te stukel te. Te mach'a te kil te jo'on, ja' te mach'a ma sk'anik ya'el te ma sk'anik ya'beyik yipal ya'el, te mach'a ayix sta ya'el te sbecaik ya'ele. Ma sk'anik. Entonces, ja' le ya kiltik ya'el ts'i nabi, jich bit'il ja'at a bi, ayuk la me jich kal ya'el to jo'on, ayuk la me jbecatik ya'el te bit'il la ka'beytik te nopjun ya'ele. Ayuk la me, jich bit'il la ka'iy nopjun ya'el uuke, ayuk kalbe ya'el ts'i te kuts' alal uuke, ma nix la jlan ya'el a te ch'in taco tal ta bateluk ta prepa ya'el ta Jobele, xbik'et kaltik ya'el te ch'in kapele, bi kutik, mayuk tak'intik. Ja' jich bit'il la awalix te la asuk' te platoe, la me ch'in muchachoil kaltik ya'el te kaxlan, muchachoil me kaltik ya'el. Pero qué bueno que ay nix a ba te señora kaxlan kaltik ya'el, te me señora kaltik, la skoltayat a ba, lek ay. Ja' jun yutsil yo'tan, tijbot yo'tan ya'el te Kajwaltik te la skoltayat, ja' jich lok'at ya'el. Pero jokol yal te Kajwaltik ya'el, jich bit'il ja'at ya x-a'tejatix ya'el ta bateluk ta CELALI. Pero ay swokolil tel, ma ba jich ya'el. Ay te tulan ya'el te, tulan te la abeentes tel ya'ele. Entonces, ja' jun ya'el te sit ya'el te wokolil te la apase, y yakatix a'tel ya'el. Y bek sk'an jpastik xan me ya'el, ja' te bin ya, ya kok ka'beytik xan me yipal ya'el, te swenta yu'un tel te jtalel kuxlejaltik la kiltikix, pero manchuk ya xch'ay te bats'il k'optik ya'el la awalix a ba, te bit'il te neele, ay te uts'inele, ta ba ta escuela, ta secundaria, la awa'y te mach'a talemik bayal ta jlumaltik, ta ch'in jlumaltik, ta tseltaletik, tsotsiletik, a bi, y muk'ub k'inal la awa'y. Pero ja' ta orita, pero sigue nix, ay nix mach'a ya'el te kaxetik te ya yilaotik ya'ele. Pero mayukix ya'el te uts'inel ya jkuy bati, mayukix ya'el te mach'a uts'inotik ya'ele, ja' te bil ya kaltikix ta ilel te tulanix te jbats'il k'optike. Le' ay te jbats'il k'optik to, le' ay te sbats'il sk'op ya'el te jmam me'chuntike, le' ay ya'el te sbats'il sk'op ya'el te jlumaltik ya'ele. Jich bit'il te k'op ya'el, k'op in to. Ja' tulan te ja' jich ka'tik bi ilel te ay kiptik, ay jbijiltik uuk, ay snopibal ku'untik ya'el, como bats'il ants winikotik ta jlumaltik, ta jlumaltik Chiapas, ba te nakalotik ta jujun ya'ele. Pues lek ay este, Tomás, pues la acholix te ka'iytik ya'el. Entonces, bi xi' ya'el awo'tan ya'el te ini k'aal to, bek ya jpas xan me ya'el te swenta yu'un tel te stalel xkuxlejal te jlumaltike, tanto jbats'il k'optik. Jich nix a, wokolawal, kichan Pablo, te stalel kuxlejaltike, ta tulutul ya jkiltik, ta chapachajp. Te jo'one, ay bintik xan yan, te kal xan jo'one te banti la jnop tel, te yu'unix yan a, jo'otik nix ta tulutul a kal awa'y. Ja' te yu'une ya jna' spasel we'elil. Te banti ochone, te banti kuxinone, la jmulan te spasel we'elile. Ala kaxlan we'elil ya kajpastik a, y tame ya jich bit'il ya yalik ta kaxlan, kaxlan mole, chile relleno, xewal te. Ja' nax ya kaj jpasbel ito xan. Ya jkil bin, melel te jo'otike ay traumatik, ay binti ay ta jko'tantik a la bay. Ay, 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 ma jk'opon ka jme', ma jk'opon ka jtatix. Banti la jkil ts'in. Ja' ka te ya xk'opotik tame yakal ta pas we'elil te jme'tike. Ja' te ya kajkil a, binti ut'il to me', binti ut'il jpastik ito, binti ut'il jpastik te ule, binti ut'il jpastik te mats'ul iche, binti ut'il jpastik te ala ti'bal wakaxe. Ja' te ya kajpas a. Ja' jich a nop ku'un ts'in bi. Yan ts'in banti la jnop tel te kaxlan lume la jnop tel lek. Yo'tik ts'ine ya to jna' spasel, ya jpas lek ts'in. Te bon xan te bi la jnop xan te, la jpas xan te bats'il we'elil ya lek. Melel yan nix, yan ts'in swe'elik te jlumaltike, yan ts'in swe'elik te kaxlan lumeke. Ya me jpastik ts'in, paj me jpastik. Tey me la jnop tel ts'in, ja'tix la jmulan ts'in. May ba ja' ts'in, mayuk ja' te jo'one la jnop tel. Ja' nax me ne spasbelik te antse. Ma k'ame jo'on jich a jnop tukel ts'in bi. Ay me ta yalik, jich bit'il ta yal te yalik ta na, ju' yu'un me ta k'el yakal abael wele, xi a. Ma k'ame jich te me'tat, tame ay jich ants, winik, alal. Ay me te yal nax sk'an snop, ak'a snop. Ma binti kalbetik. Te jo'one ne, chikan tame jk'an jmulan bi jpasbel te ya jpas. Te xan yan ts'in a, ja' te bit'il li' ayonix te snopibal ts'in eke, ay banti stak' jne' jkoltay ta spasbele ya jkoltay. Swenta yu'un te jich nix bit'il te x-a'tejon te swenta yu'un te stalel kuxlejaltike li' ayon eke. Ja' nix wokol awal jich bit'il ya kal te Pablo, jich bit'il Julio, Julio la skoltayon tel, la jmulan te lok'ombaile. Ja' te yo'tik ts'ine yakal to nix ini. Ya jpit'ulay te ala bisbil banti xlok' te ala lok'ombaile. Ya jpit'ulay te ala bisbile. Ma k'ame jich nax yich' pit'el ane. Ay swentail. Ay me swentaile, tsajta me swentaile ts'in. Ma k'ame ja' nax ya ts'ete. O, ya me ta jpas, ya me ta jpas bit'il spasele. Tame xi bit'il ya jpastik a. Jpastik ta lek. Noptes batik lek. Ta ma, ta jich ta jun. Binti ut'il ya kal ts'ine. Ma k'ame jtukel nax to ts'in bi. Jich bit'il ya jpasbeltik ito. Ta komon a'tel me. Komon a'tel me. Te tulutule ya stak', ay me te ya jka'ytik komone ya stak'. Te mach'a nix ya yilotik a, mach'a nix jich ya xju'tesbe k'ane kalan, kal a'teltike, mach'a ka stak' te ilele. Ta komon me. Jich ore, jich yo'tik ito. Ay mach'a ya smoes ta ala ach'an tak'in, ay mach'a ya smoes ta xujch'ubil. Ane k'op xa, xujch'ubil k'op a, kajote, ja' me te ala radio, xujch'ubil, xujch'ubil k'op a. Yik'el k'op, a. Yik'el k'op, a. K'op, xujch'ubil k'op, Xujch'ubil k'op, te me la ya kak'beltik a k'op, a. Xujch'ubiltik a. Ache. Ja' yich' ts'in abi, ja' yich' ts'in, manchuk me ta li' ay ts'in eke. Manchuk me ta. Mayuk, ma binti stak' jpastik ts'in. Yu'un nix te melel te na komon a'tel a. Manchuk me. O, yu'un nix ya la jtukel la jpas a, yu'un nix ya la jtoyba. Ja' ma la kal, ma xju', ma jtoyba. Te yu'un ts'in te. Ay ya kal jo'one ma stak' jtoybatik. Manchuk me te mamal, ilel bi, ya ma binti spas. Ay sp'ijil te mamale. Ja' te jo'otike, yanix te binti ut'il ya kaj kilbeltik, te binti kal ta chiknajel tel. Jo'otike ya staj ne tuuntestik a be. Te me'il tatileke, yan binti la yiltik lek te. Yan binti la stuuntesik te. Jich. Tame ay binti ya jk'an jojk'oytik te, ta komon a'tel, ta komon jpastik te binti Te, pues, lek ay Tomás, te amigo Pablo, lek ix aye te kichantik Tomás, te talem ta banti K'ankuk. Pues ta mero smelelil te bek yal, ay la jmulanbey bal te bek yal te yu'un jich te la jnop tel te k'alal tsailon to te jo'one. Ay kil ta televisión kaltik kaxlan k'op. Ay kil te ya stsakik te micrófono, slapik te bek lapotik orita, ya spit'ik te lok'ombail te xlok' lok'ombaile. La jnop te k'alal tsailon to. Ma jna'tik jo'otike, bit'il tseltalotik xotik a ba. Ma xnop me to, ja' nax sna'ik kaxetike. Jich me la jnoptik. Entonces como que, bueno, ya'el te la ch'in como tsailotik to a, ma jna' te me jich la jnop, ja'at ay kiltik. Ma jna'tik sti'el me to. Pero este, orita ya te bats'ilik te ya xk'opotik te tseltal o jlumaltikix te ya x-a'tejik ta yantik te beluk spasik, te spasik video, spasik, ya jna'tikix. Entonces ma ka'tik ba, ja' nax te kaxetik te ay sbiile, ay sbiiltik te jo'otike. Ma jna' te me bit'il a no Pablo, bit'il la yil batel te k'alal ya'tel te yak ta scholel te. Lek ay, pues este, chut awal a, bueno, spisil ya'el te kaltik ya'el te ants winik ay jbijiltik. Ja' nax yu'un te mayuk ochem ta jlumaltik. Jich bit'il me yalbonik ya'el te bit'il x-a'tejon ta lum k'inal, me ak'en abi, me top si', ay nanix ya jna' stsakel te eche. Kuch si', bit'il ya jts'al te si', ay nanix sbijil joltik awa'iye, como ja' ay ta kolilaltik awa'iye. Ay kolilaltik me yalbon jme'tate, ba ts'oka si'. Ya nanix jna' ts'i bit'il ya jts'ok te si'e, bit'il ya jat te si'e, bit'il xyal bel, me tenek, ay jna'oj te bat'i xyal bel ba. A menos me jich nax ts'el, chikan nax ba la ats'et tel antsemelet, la snet'on ts'ine. Ay chawa, ay nanix jbijiltik, ja' nax yu'un me ay ba jtikuntik bi kaxlan te ba teluk ta jlumaltik, ba topa si', ma sna'uk bi. Ma sna'uk bi. Ja' ts'i te ch'ayem yaluk ts'a, pero ja' ts'i te ay kaltik te la awalix ba, jich bit'il uk te equipoetik to be, te celularetike, te jich bit'il yakotik spasel grabar ya'el to. Yan nax la kiltik ya'el uke te k'alal te ch'iotik talotik. Jich ya jna' ka'el to jo'on te ayonix ta universidad a. Ayonix ta universidad, ochon ta universidad UNICH te ya'el te k'alal la jnop stijel, mayuk computadora, ba ta jman computadora nix, mayuk stak'in a ba te jme'tate. Ay kil ts'i te ay la ya'iyik majanel ya'el ts'i te bat'i escuela. Ya jxi' stijel be, ya jxi' spit'el. Ay ba boluk yan nax xi' like spit'el, ya jxi'tik. Ya jxi'tik be, ma ba ayik ta kolilaltik be. Jich bit'il cámara kaltik el, lok'tama. Ya jxi'tik spikel, ma ba kiltik el. Bit'il ay kil ay lok'es te foto uke. Ay jman te cámara ts'i, bit'il sk'an tijel ts'i xaba. Ya jnopestik te mach'a nise. Pero te kiltik el te namey tel, jo'on nanix tuemik ilel te kaxetik el. Tsajal winiketik kaltik. Ja' ts'i te jo'otik, pero ay ya jna'tik nix ts'i a, pajal, pajal ya'el te jbijiltik el, ya xaba Tomás awa'iye. K'unk'un a. Nop yu'un pas we'elil xe. Nop yu'un pas we'elil. Pero qué bueno. Ma ya jlabantik xechut, ya jnop, ya jna'tik spasel. Hasta jo'on ya jkolta uk te jme'tatuke. Ya jna' te jbankil ya'eluk te, bueno, sutotik ta ch'in ta jlumaltik ya'el. Jich bit'il kal te jbankil to, stsakot chamel te jme'uk ya'eluke. Pero le' spas te jbankil, te jbankil ay ku'une och spak' waj. Porque ya skoltay ya'el te, porque batatik te waje, ja' orita ayix chonel waj, ayix kaxlan waj, jirere ta smoto le' bat'eluk ta sts'el na ya'el ts'ine, ya jmantik ya'el te waje, pero te namey mayuk. Bek ts'i ja' te, ja' ya yich' pak'el te waje, pero ya jna' ts'i te jme' ya'ele, tsakot chamel, ma xju' yu'un spasel te we'el uch'balile, waje, spasel, mach'a te la spas, ja' te jbankil och spak' waj, ch'it tsajelon ta kila te pak'pun a sk'ab te jbankil ya'ele. Mayuk swenta yu'un, jo'o, ay me ay kal a, es que teme la apak' waje, jo'o, yu'un este, antsil winikatix kal a, me to ya apas uk antsil, ma ay, ja' in to, ja' te binti yu'un te. O sea winik ants ya jpastikuk te a'tel uke. Pajal. Antsetik, hasta antsetik ya xbajtik ak'en, ya sna' ak'en, ya sna' top si', ya sna' spisil. Entonces, ja' le' ya'el a bats'il jich bit'il kaltik ya ayix te equidad de género. Mayuk ya'el te mach'a ya kalbetik ya'el te, oh, este, jo'on me ya jna' spasel. Oh, ja'at te ja' me ya ana' spasel. Mayuk, o sea, pajal. Ants ta winik, entonces pajal me ya'el te ich'el ta muk', jich bit'il la kaltikix ya'el ta, ya'el te tema ajk'ix, ayuk ta ich'el ta muk' ta komon te kinamtik a be, anich'an a be, jme'tatik a be, jlumaltik spisil. Entonces, ayuk junuk pajal, yu'unik jichuk kaltik pajal, jpastik beel te ka'teltik ya'el a ba, jich bit'iluk te winik antsotik ya'ele, pajal ya'ele, jich bit'il ko'tantik spasel to. Te ka'ytik kaltik ya'el te kaxlan k'op ya'ele, chingonotik, ya nanix xlok'otik nanix ta adelante ya'el te yu'un te jbijiltike, jich bit'il yantik país. Ta China ya'el, como yu'un pajal ya spasik, por eso bayal stak'inik, bayal sk'ulejalik, porque como ya spasik, ja' ts'i jo'otik ya jtukelta jbatik. Entonces ma jichuk be, ja' ay ba, bek a apas a, amen at ke, yo, anche, jich bit'il ya kaltik Tomás ya sna' spasel we'elil a. A, amen ka Tomás, yu'un algo chen, este, antsil winik a, ma ba jich bi. Ma jich bi. Entonces, me jich te ay kal, ay ba, tiene que apas awe'el teme mayuk awinam abe. Mayuk awinam, tiene que apas awe'el, mayuk mach'a ay, tiene que jkolta jbatik, ay ba xbootik ta k'ejel ya'el ts'ine, tiene que jpas te jwe'el kuch'baltike, mach'a spas te, ni más que yich' a milba wi'nal te, jo'o, ja' te pajal ya jpastik te we'elil ya'ele. Pues qué bueno que te Tomás ya'ele, la yalix a ba te bin ut'il te lok' tel ta adelante, xcholchon te ya'el te bin ut'il lok' tel ta slumal ya'ele, ma ba, jna'tik te ma ba ch'ayem yo'tan te slumale, ja'. Tiene que ya nanix ba ts'i, ya sna'be ya te bit'il te sbats'il k'ope, te stalel xkuxlejal te jlumaltik ya'ele. Le' naxotik ta bat'eluk ta kaxlan Jobel kaltik ya'el, ya kiltik ya'el te bek ya yich' pasele, pero te xk'otik bel ta jlumaltik ya nanix jna'tik ya'el, ya. Me yalbon jme'tate, ba me kucha tel si' uke, ba me ak'eni. Ya jna'tik, ma ba ch'ayem ko'tantik. Pero ay ya yal, ya yal ya te jlumaltik, o ch'ayix ko'tan, ma jna'ix yuch'el mats', ma jna'ix k'uxel chenek', ma ja'uk a ba be, jich bi te Tomás. Ja'at ya'el uke chapal, ay nanix a ta bijil yu'un ya'el ta talel kuxlejal, bijil taleltik ya'el swenta yu'un nopjuntik. Chapal ayotik ya'el, pues ma jich ya'el te k'op, olk'el la jts'etix be ya'el, ma ja', olil te ka'ytik. Lek me ay te kichan Pablo, pues jich bit'il ya'el te k'ax tel yan programa, pues antsok te maestro Francisco, k'el to la jcha'oxp'al nax te ka'yejtik, pero k'el to la jbajtikix te jk'axel. Pero lek ay niwan jlumaltik te ya smulan sch'am ya'i stojol, te ya'i stojol, porque bayal, ma ja'uk nax te Tomás, bayal jlumaltik te ay te swokolik, y te orita yakuk, yakuk te, bit'il la awalix ajk'ix, yakuk te snop xan te ch'ieletik, te mach'a ch'iel yak ta nop jun, mach'a yakuk snop xan, yakuk te yabe xan yipal te nop jun, te ay te orita te jna'ojtik te ajwalil, pues yak yak'el te beca, yakuk stuuntes, yakuk yabe yipal, y ja' jich te ya me xp'ijub bel te jlumaltike, ya me xlok' adelante, ay jlumaltik te ya, bat'i ochuk yak k'axel swokol, ay ma'yuk te ch'in stak'in uke. Pero lek ay, buts'an te aye kichan Pablo, kichan Tomás, pues ya ka'ytik bajuk k'in, te ya jts'aktik te ka'yejtik, ya ka'ybetik te sk'in te pok k'abal xi sbiil te k'in, ya ka'ytik te orita to. Ya sujtotik tey, ya jts'aktik bit'il te ka'ytik sok te kichan Tomás. Pues lek ay lumal, le'otik ta yan vuelta to sok te amigotik Tomás, amigo Pablo, te le' sjunotik ta ayej, ta scholel te stalel jkuxlejaltik, pues le' sjunotik te Tomás, te jach'em tel ta banti K'ankuk. Pues te, lek ay, ya sok ya jka'betik spatibal yo'tan yan vuelta, te ma xch'ay ko'tantik te amigotik, cada programa ya jka'ybetik sk'oplal te amigotik te Giovanni, te Rústica, te la yalbotik Chox Bisets, te ja' pas we'elil, lek me ya spas a te ch'in ch'oel, la yalik, la jkaltik te yantik programa, ya me spas te pats'ibil. Pero lek ay te kichan Pablo. Lek ay, pues mach'a smulanik yal te xbajt ta we'el yal ta bateluk ta Rústica, le' me xjil ta bateluk ta Patch'una, ta muk'ul Patch'una yu'un te tatik Tomás, te mamtik Tomás, ja' me le' ay a te Rústica, pues lek, lek spas te we'elil te mamtik yal te Giovanni, es que ay yu'unix ta, ya sna' spas we'eliluk, ja' te chef kaltik te kaxlan k'op. Jichut la yalix a ba te mamtik Tomás yale, ya sna' spas we'eliluk, pero ja' te mamtik te Giovanni, ja' te ay snopjun, ay scarrera yu'un yal te spas te we'elile, jichun lek yal te swe'elile. Ja' me le' xk'oelon, juch'el ya ch'in kapelon te ma ay ba xboon ta jlumaltik Oxchuk yale, jichun mach'a xju' yale, pues k'oik ma ta ta jlumaltik Oxchuk, ma me barato xa, xju' ta te sprecio yale, te stojole, y lek yal, ma me yak' tsa' yal teme bootik we'el a, ma me yak' tsa', lek me yal, lek me spas yal te, lek me pokbil, lek me sapbil te we'elil ya yich' pasele, mach'a ya sk'an xbaatike, k'oanik me le' a jlumaltik, antsetik, mamtiketik, ja' jich ay, pues ya jts'aktik be ka'ytik sok yal te te mamtik Tomás, ay to bek jilawun para que jts'aktik xan ch'i yan chaox balyal k'op ayetik. Jan xan, jts'us yal te jk'op ka'yej te la jkal tele, banti jichnix la awal te binti ut'il te mak'a ch'ayem ta ko'tan te banti ya xkom bal ta jlumaleke. Te jichnix a te jtaleltike, binti ut'il a stak' jnoptik, ja' te mach'a te me'el mamalixe, mach'a a sna'e. Te jo'one banti ya kil te banti ya jnope, ja' me sok te jme' jtate. Te jtate ma me xk'opojotik lek ta na, ay me, ay ma jna'tik teme jich ya xk'o awu'unikeke, ma jna'tik, ay ma xk'opotik. Banti te ya kil te ya xk'opojotik leke, ja' me te ta a'tele, ja' te ak'en kapel bal abi, ts'un ixim bal abi. Ja' me jich a ochon bel ts'in abi, ochon bel ts'ineke. Jich ma ch'ay te stalel kuxlejaleke. Ja' ts'in yo'tike to, a ta bit'il snix k'axel tel te k'in ch'ulelale. La me jka'ytik te ala awal swenta yu'un te ala siwmale, siwmale. Me ala, alan k'inale yo'tik stukeltik. Te alan k'inale. Swenta yu'un te siwmale jich nax te kak' te, swenta yu'un, ja' te ya xju' ta k'ajk'alel. Te ya xju' ta k'ajk'alele, ja' me ya yich' chonel ta banti sk'in swenta yu'un mama San Juan. Te banti te jichnix bit'il la anail awalik ay. Ma kom pajal me te stalel kuxlejaltike. Te banti ya xk'ot te ja' jlumaltik Oxchuke, ya xk'ot ta schonel te binti ya slok'esik bok bal abi, itaj bal abi. Te binti xk'otike ta banti swenta yu'un te San Juan. Ja' jich ya kal te jk'ope, jich yu'un te ay mach'a ya xbajt ta xkux yo'tan, jich bit'il ya kaltix te a'telele, ay mach'a ay kux ko'tantik. Ya sta xbootik ta skoltayel te jme' jtatike. Jich ma xk'exawotik a, ma jtoy jbatik a. Ay me te snopjuntike, ma jtoy jbatik ch'ay. Pek'el ch'ay kak' jbatik. Jich me ya kich'tik ilel, jich me ya kich'tik te ala, jich bit'il ya yalik away, ma jch'uybetik te Ma jne, te jkuxineltike ma jch'uytik ta be a, xan ya yalik away. Ja' jich ts'in bi, ja' jich mak'a ch'ayem te ko'tan te bit'il ut'il ya jpase, ya me jka'y te awale, ya me jka'y te kusieke, ya me jka'y te ala selaweke, ya me jka'y te k'alajeleke, ja' me jich ya jnop te jun ts'ine. Ja' jich te jka'yeje. Pues lek ay te, wokol awal te amigo Tomás, Tomás Pérez, te pues jna'ojtik te jlumaltik K'ankuk, pues ay te Oxchuk, pues mero kermano jbatik, jun, jun ts'aj jbatik. Ts'aj jbatik ta banti bisbil, pues jna'ojtik, ma jna' teme ja' ta schol, ay nima smulan yeso te jlumaltike, melel te K'ankuketike, kaltik te Ak' Chawuk, xiotik. Ak' Chawuk. Ja'at te Oxchuke. Tich'o, tich'o, te Ak' Chawuk, te ti ich'ix, ti ich'. Te ay bal awa'yoj stojol te k'op ayej, te pues te schol te me'el mamal, te la ya'be Chawuk ta banti ch'ulna, xi, ma jna' teme ay awa'yoj stojol jutebuk baluk ta banti, ma jna' teme ay awa'yoj stojol. A, lek ay a te, jun jich nax, ay, jich te yalotik nameye. Jich bit'il te la yich'ik te uts'inel, banti K'ankuke, mayuk me kaxlanetik te a. Pisimel a lok'ik bal. Jich, jich, pisimel a lok'ik bal. Ja' te binti ut'il a, melel te la slok'esik bal te sle'bal te mach'a swentain te lum te a. Bajtik me ta chukel. Bajtik ta chukel te a'tel tuuneletike, bajtik k'alal ta slumal Ocosingo te chukik a. Ma bin te la ya'iyik yo'tanik ts'in abi, ja' te ay slabinik abi te Chawuke, ya me skoltayotik, ma me nix x-an ko'tantik. Te ja' te swentail te ka'yoj stojole, yalbon te jmamatake, yalbon te jtate. Ay la me cheb, xchi abi te Chawuke. Ay la me tsajal Chawuk, ay la me yaxal Chawuk. Te ma ts'a te tsajal Chawuke, ja' me te koltawanej yu'un te awal ts'unubile. Ja' me te yaxal Chawuke, ja' me te skontra te mach'a te, ja' me lek yiloj sba sok te ik'e. Ay awil, teme ay awil teme bit'il, ay kiltik awile. Ay me te ay xtal ja'al awil. Ay me chaj pixat te ik'e. Xk'aj jich awile, yuts'in jich awil te k'altike. A bate, sut ik' yalike. Sutut ik'e, sutut ik'. Jich me xbeen awil ts'ine. Pero teme ay binti ut'il la jna'tik stojol teme tsajal o yaxal chawuke, te tsajal chawuke ja' me te lom tulan nax, jim nax me ya'be stojol. Te ala yaxal chawuke, ala k'unk'un. Pero ja' me te sts'akat te banti ala ik'e. Ja' te, ja' me ka skoltabe, ja' ka sambel sbeyel te, ya ka xiwtesbe te. Pisil a yuts'in. Ya me xtal yu'un bat a, te bat ts'ine, ya me yuts'in te kajpele. Te la ts'abe, sbinti swenta te ku'untik te que bit'il, ma me xa wak' awaxewik, xchi away. Ma me xa wak' awaxewik teme ay ik'e, teme ay ja'ale. Sok teme la smaj te banti te tael. Dice ts'in, melel ja' awats' k'alta nutsel awats' a ik'e. A te tsajal chawuke, yaxal chawuke, ya me ya'be sba sok te tsajal chawuke. Te banti la snak' sba te ik'e, ja' la me xbo ya'be tsajal chawuke ts'abe, laj. Teme la staot yu'un ts'in, ya me xtol te ja'ale. Melel smilay. Te mak ts'ine ya kal yuts'in laba, yuts'in laba. Te jo'otik ts'ine, ma la me stak' te ya kich'tik te kaxitike, melel ya snak' sba ta ik' ta jpatik a. Ja' me jich awil te swenta. Ay ts'ine. Te ja' te, pero ya kal me ja' te, teme ay me te más yich' ta wenta ya te tsajal chawuke, ja' awal te koltawaneje te. Ja' te manchuk me te ta pat ts'ine ya la nix ya'be ts'ine, ja' te ya xmilawan ts'abe. Ja' jich awil te stalel kuxlejaltik te swenta yu'un te tsajal chawuke, yaxal chawuke, ya xtajinik. Jich bit'il yalik te ay sak, ay ijk', ja' jich yalik ba ts'abe. Ay che te yaxal, te tsajal chawuke, ja' me te. Mak'a te alak ko'na ja' sjoy sba ta beel ya'el te mach'a ya x-uts'in a te awal ts'unibele, ja' te tsajal chawuke ya skoltay te awal ts'unibele, sok te jich lekuk ya xlok' bal te kawaltike, jich ya xlok' bal te kajpele, jich me te ma xlaj ta bat ya'el te bintik jts'unobtike. Melel te bate, lom to lom bi spastukal. Ya xchik', ya slain. Ya slain te jts'unobtike. Ilawilik, teme ay binti oy xbaex, o ay binti ay awilik, melel bal, lotil bal, xete. Yu'unix jich ya kiltik na. Jich ya yalon te mame, ay tek'elotik ta be a. Ilawil in bit'ayin nax, bistuk. Ja' me te k'ax te sne ik'e teme ay ta spats'nike. Ya'lale jich xpich' bal te k'altike, yak'banix ala, yak'banix ala. Ya'lale me la sliman jilel te. Ja' me uts'inwanej ts'e. Te bistuk te ma xbatix yan ts'ine, ja' me te tsajal chawuke, ja' me smilis. Ja' jich te stal. Pero, este, yalik te jo'otik ya'el te Oxchujk', Huixtánotik ya'el, bueno, jach'emon ta Huixtán, xk'opon ta tseltal ta Oxchujk'. Este, pero ay yalik ya'el te mam mechun kaltik ya'el lo que, te anima mam ya'el lo que, ja' me. Ja' te K'ankujke, ay me yajwal a ba te chawuke, yu'unix ba ay swayjelik a ba te lumaltik K'ankujke, ma me jich ya'el te, ma jich yal a ba, ma me xatik' aba sok te K'ankujke, porque ya me ya'bat chawuk. Jich yu'un ya nanix xi'tik, ya nanix xi'tik ya'el te K'ankujke. Sok, ma me xa yalbon ya'el te, ay, ma me xa teme ch'e atat, tatil, ma me k'an xbal ta awinam ta ba K'ankujke, porque teme ba k'ane, ja' me ya'batik, ya me ya'batik, este, awuch', ya me spukbatik, kuxuliche. Yu'un me jo'awun, la ma awik' awinam, ma jo'awune, la me, ma me awik' ta awinam ts'in awex. Ja' me xlaj yu'un te sya'ol ichex. Pero ma jna'tik me jich ya'el te, jich ta xan ora to, o ch'ayix ba ya'el te ch'in k'op ayejetik te bit'il spasike te lumaltik be, o yu'unix ba ay a te yajwal ya'el te chawuk ya'ele, pues ja' jich yal te mam mechun ya'el lo que te lun ta te. Ay te yalike ja' te labile. Jich nix te la yalonike. Ay to yo'tike, ya to yalik. Ja' te alnich'ane, ch'iel ach' ma jna'tik teme ya to yalbeyik te sme' stat. Banti te ma'yuk ayon ta contra, ma'yuk ba te yan, bintik nopel te yantik k'op yosetike, ya sna'ik te. Lek te ya x-ochike. Banti nix te ma lek kile ja' te yal, ma me lek ito, yu'un me pukuj, xa wal. Ya kich'tik ta muk' te bintik stalex kile, ya kiltik. Ay ma xcholbeyikix a, ay ya xcholbeyik a, te tatike ya to xcholbeyon a. Swenta yu'un ts'in melel nix a nemo, jich me te anopbe, ya ba awaloy anich'an, ya ba awaloy amam, jich ma, ay nix binti te melel ay yane, nakan batik ta banti yoket a, te yoket a, te binti la yalon te jme'tatike, a te, yu'un nix me jistuk a la be. Ay la k'ax, bit'il yane, balune to xjabel la ka'ytik, ma to ch'in ch'in to nax a na'ik a be. La yalbon ts'in, tsakbil me te chamel te mamale. Te la jajch' abi, te la jajch'. Bistuk ts'in. Yu'un la me ja' slabine te ja' te bate. Ja' la me sok te yaxal chawuke. Bistuk ts'in. Nix melel ts'in a, yu'un nix chajpix bat ts'in abi. Mak'a yorail bate, yakalix ta tsajel, tsajubenix a te kajpele. Te bat ts'ine chajpix ya kako'el, ya kako'el, melel xchik' a ts'in te kajpele. Ja' la me la yich' a'bel ts'in, la yich' tawta te tsajal chawuk. Ay yanix la mach'a nix la slabin a te tsajal chawuk ane. Mak'a la ja' sat, ma jo'on me to, ya la jo'on me to, mak'a la ma la yak'ik ta na'el ts'in. Ja' to ix la awil ts'in teme ja' la taw ts'ine. Jich ts'i bi te mamale. Tsak ta chamel, tsak ta chamel. K'ajk'em la te skube, xe. K'ajk'em la. Yu'un la me ja' taw ts'abe. Melel nix nax. Jim nax la ya'be. Ja' la te bit'il taw ts'abe. Ja' la te la talix ben ja'al ts'abe. Jich la te ma ka'ix te uts'in me. Jich nix, nix melel se te na. Ay te mach'a slabineje, ay te mach'a te sboloje. Ja' nix, ma nix yak'tik ta ilel, ma nix xcholik, ma nix yale, jo'on me to, xi te, mak'a ja' sat. Jich bit'il la awal, ma xalak' sok ne, te k'ankuke te mak suk'el be. Mak suk'el be. Pero hoy ta jalak'obatik xe. Te jo'one, ma nix jna'tik te, ma ay to nix te labeyike. Te bit'il slabeyike, ta xwayichik a, xachik a. Mak'a ja' nax te, ay te uts'inwaneje, ay te mak'a uts'inwaneje. Ay te cha'tuke. Ja' jich a be te kuxlejaltik te banti K'ankuke. Pues te mero t'ujbil te aye kichan Pablo. Pues le' yakix lajelbel te jprogramatik, te ik'op yak ts'akayel te yorail. Pues te jun xan biel te duda ku'un yal te jo'one, pues yu'unix ba melel na te tol awa'beyik te iche, pues jich yal te jlumale, ma jna' bit'il awa'y kichan Pablo para que le' jnuptikix bila te calletike. Y ja'ix ma ta sk'abal te jk'ankuketik nix a. Este, lek, pues, ja'ix yal, ma ta, me ta te ma me xalak' aba sok te jk'ankuketike. Ma me xa yik' ta binam le' a, xebon te anima mame, por eso le' te ma la jk'ankuk k'el ba ni te kiname. Lek ay, este, Tomás, mero t'ujbil yal te bit'il yakotik scholel yale. Pues jich bit'il yakotik yilel yal te, le' ay ta bateluk ta celal, le' te yakotik spasel ta grabar yal, ta transmitir yal. Te swenta yu'un te bek yixtelal yal te, te yal te, te yu'un te jtalel kuxlejaltike, ya jna'tik te bal spasik yal te exposición, este, kaltik, artefacto xi te kaxlan k'op, ja' te bitik te xtuunik yu'un te k'alal spasik carnaval, bek'ix stsakik, skitara babe, sk'ayobik babe, s-amayik babe, skurusik babe, k'o babe, jmanatik, yantik te bek'ix spasik yal te jlumaltik yale, pues lom t'ujbil yal. Pues ya, lajan be xan sk'op yal te julio te la sok'ebat aba te, yu'unix ba tulan ya'beyik yal a te uch' ichel te jlumaltik K'ankuke. Yu'unix me, ay lek te la jojk'oye, yu'unix te jo'otike, te jich bit'il ja'ex ta Oxchuk, ay ti' ch'oetik. A te Bachajón te yeke, chon lo'baletik. Tenejapa ts'ineke, a te chon kaxlan chenek', xabe. Chon chenek', kaxlan chenek'. Kaxlan chenek', a te be. Ay, chabe, te be. Te jo'otik ts'ineke, ja' chabe te icheke. Antse, jlumaltik Chanale bit'il yalbeyik yal ts'i bi. Chanale, ma jna'tik, bixa me, mato jna' ya. Chon chitam. Chon chitam, melel bal, chon chitam, te los jlumale. Ah, lek ay. Ah, bueno. Ay, che, te iche, ay, melel te K'ankuke, ane, ay me sikil k'inal, ay me k'ixin k'inal. Te banti jajchel montelike k'ixin k'inal. K'ixin k'inal. Ja' me te yak' te iche. Te yak' te iche, ya xkaxtik sts'unel ta mayo, junio bel ts'in. Ix leke yich' mesel. Binti la yalbon te jme'tate sok jichnix te kal jo'otike, melel ja' te ma binti xchonik te nameye. Ja' te jme'tate ya me xbeenik bel, xbajtik k'alal ta Ocosingo, xbajtik k'alal ta Yaxanlum, xbajtik ta Chi'lum, te me xbajtik ts'in ta xchonik te iche. Ja' me jich la stak' stojik aba te banti ay sk'inalike. Sk'inalik te banti ay yo'tik ts'ine. Te yu'un ts'ine. Te jich ya yalbon te jme'tate ya ta la me xbeen bel ta k'alal ta banti te Abasolo, Abaxolo, xi te ka. Ix la te, te la me te, yu'unix la me melel te xchonik te iche. Ya to ba xchonik te ahorita, kal ya to ba xchonik le' ba jlumaltik te ba te la awalix te le'. A, ma ba xchonik te, melel ja', ma ba. Te iche. Ma, ay to, ya, ay to te iche. Pero ya to nix xchonik. Ya to xchonik, te ay iche. Ay, namey tele, melel cheb awe te binti te, melel mato nix ba te kajpele. Te kajpele, patil a och bel. Patil a och bel. Melel ja' nix yu'un nix awe te, te mamal, te mamal kaxlantik kaltik yal te yajwal te. Ma stak' tuuntestik a te binti sts'unuk te kaxlanetik a. Yajwal te hacienda kaltikele. Ma, ma, ma. Ja' ts'ibe ja' te binti te smanik, ja' te la smanik rapichel ts'ineke. La spasik te asakale. Ja' xchonik ts'ibe. Te ts'in abe, ja' te iche, ja' lom to sts'unik te iche, jich ya stak' stay a te binti stak' smanik, puro ta ala tostón, xi abe. Ah, puro ala tostón. Ala tostón a. Ma xchonik a ts'ibe te ala pulata xchonik abe. Ja' ma lek ta chonel a. Jich ya xbajtik abe ts'ibe. Jich ya xbajtik abe ts'ibe. Ya ba ts'unuk te iche, Tomás. Yak. Yak nix. Ya k'an chebuk kilo ya. Ya, yu'un nix ba ya tuunik lek ta we'elil ina, porque ya jna'tik te. Yak, yak, ya jtuuntik, ja' me te mats'ul iche, ja' me te ti'bal wakaxe, pisil nix ya yich' tuunik te pisil. Te kuxul iche, melel ja' te. Melel te kuxul iche, abasike. Te kuxul iche, ja' me te ya yich' ane te wailek te ta ala ane, ta bit'il k'ajk'al te iche. Te bakubtesele, bakubtesel, wailek te iche. Te ts'in abe ya me yich' p'uyel ta ala bak. Ya yich' an k'ixna ala teb te ja'e, ya me yich' ala ta bak. Te ts'in abe ya me yich' ala p'ijuk eremux. Te eremux na ya yich' uts'el. Jich bit'il ala ne, ya xkuxtisik ko'tantik ala ne, jich bit'il te ay ane ay awuch'oj pox, ay bit'il ya k'an xajchat mal ta ora. Ja' me jay ts'ibe. Sok te teme ay jich bit'il ne, te cruda kaltik ta kaxlan k'op. Sok te teme ay ne, jich bit'il ne, ay. Melel bats'il te, perdón. Pasa, perdón, te yu'un melel bats'il te mach'a te ay xbejk'aj aljel antse. Ja' me jich k'an kalix be, ja' me jich k'an kalix ts'ibe. Ay me te ay cheb ts'in, ja' me te ich be. Ay ja' me ya yich' yuts' ts'ibe. Te mach'a xbejk'aj te, ja' ich be. Bis te yu'un ma ya xjay. Ja' te ya xk'ixnaotik yu'une. Xk'ixnaotik yu'un. Ay, xtal xchu' te. Ja' te. Te alal kaltikele. Ja' ts'ibe, ja' xk'ixna. Mak ja' te sok te ay yan ts'in, sok ixnix, ja' me te pimienta. Pimienta, ja' me cheb te be, te'y nix ay ix. Skap sok. Skapsok ts'en. Cheb ts'en. Ja' te bin te este, buts'an este tame, pero lom ya ts'en. Híjole, ya pas kuxtik tame. Lek tame bintik ora jpastike, ya kaltik xan, máximo te, ya jna'tik spasel, ya kiltik te. Pero ma ja' ts'ete, ja' te nameye te yalik awa'y, tame ba la awik' te winam ts'ine. Yal me xk'axat, yal ts'e te sk'ab te sme' state. Jich yalike. Ja' la me awuch'e, jun boch la me awuch'e. Tame la ma la atub awik' yu'un te tame la awuch' te ich ba. Winik me, winik la me. Winikat yal. Winikat yal. Winikat yal ts'e te. Ja' ts'e yo'tik we ma'kex. Ya xba jpas prueba yal te jo'on yale. Ay cha'ban me, te yu'unix melel ts'in a te, ja' te sts'unel ich te alan k'inal ts'in, te ajk'ol k'inale yan bin te sts'unel, naka ja' te itaetike, ja' te, melel cheb te banti stak' pastik, te banti jlumaltik K'ankuk. Pues lek ay, pero es que jich kal chawx bal chan ta ja' te, jich yeluk te jlumal, ¿no? Que ma jna' teme jich awilik yal Tomás, pues, o jich yeluk te scostumbre yeluk te lumal te Oxchuk, ja' te kil yal te jo'on te ay xba kuxul te yal te anima jyame yele xba kil yal. Pero bek nix yak te ja' te ya spayik te tumute, ya spukbat te ich. Buyum ich. Buyum ich. Ja' me ja' nax yu'un te ma jna' ba xjelab yal te bal yal te iche, ja' na te ya nanix awe' yal, yalik yal ja' te bak ich, bak ich ja' te in tox. Puro snajtikal ich, bak ich. Ichon ja' to yal nix, cheb le yabet ts'ine. Ja' xkiletik xsimtik yal ts'in a ver, ja' me ts'in te ay yal. Bueno, ja' jich kil te spas yal te jyame, cada vez que xbootik yale, ya spuk' te ich, y cha'bij o oxbij o jo'bij tumut te ya batel, snakan batel, ja' nax me yich' ts'in a ver. Te kil te jo'one ma ja' te me jich te la oxbij. Pues ja' jich bi, ja' jich ay bi kichan yu'unix melel a, te ba jich yel te ya kil te ya spasik uke te buyum ich te ya spas te jyame kaltikele, ya este, ya bey tumut kaltikele, pero ja' ma ba kil te ya yuch'ik te cosas antes de mayuk niwan te ma mero, bueno, ya kil yel te banti ich ya nix jtuuntik te ich uke. Ya nix jtuuntik, pero mayuk tanto te, bueno, mayuk yel te ya xtuun te banti ta jujutik te nanatik kaltikele, porque kiloj, bueno, ay k'oemon te K'ankuk te ya spisil ya'beyik ich nanix te we'elil, ay nanix yichilix a te we'elil. Pues mayuk tanto jich yich' te ba te jlumaltik Oxchuk, o ay niwan te mach'a lak'atik, pues, oke. Pues ay niwan. Lek ay te kichan Tomás, mero jokol nax awal kichan Pablo. Pues buts'an te ayele, laj ko'tantik te jprogramatik, pues, te wokol yal te mach'a la xch'am ya'y te radio, mach'a jayeb yak te xch'am ya'y, pues, te bin yutsil te yakotik ayej sok te Tomás, pues, te K'ankuk, pues, bit'il la kal ajk'ix, pues, a veces te ya sesbat ebuk te ka'ytik, pero buts'an a'yel xan te yan jk'op te ya ya ka'ytik, pues, lek ay, ja' jich te laj ko'tantik te jprogramatik, ya kilbatik ta yan próximo programa, pues, le' laj ko'tantik, ay bal bi awal xan te mach'a ba be spatibal yo'tan, jich la. Ma'uk, jich, wokol awalik ta apisilik, ich'a me spatibal awo'tik, te la awa'iyotik stojol te banti xuch'ibal ik'. Yu'unix melel a, wokol awal Julio, wokol awal Pablo. Ila awilik ta banti bintik ya spasbel te jtul, te banti Facebook, ja' te Julio K'ana, te ya awilik te ay, te banti bintik ya spastilay, ay ya spasbel lok'omba, ja' te video yalike, ja' te yan, te Pablo, ay ya spas te, ay ya yak' te ilel te binti ut'il ya jts'ibuytik te jk'optike, ila awil xan te lumal. Y tame ay bintik ya ak'anike, jojk'obayike, li' ayik ta atojolik te, o sea, wokol awalik ta apisilik, ja' in kal ito, y wokol awalik ta atojolik. Lek ay, este, Tomás, Julio, wokol awal, wokol yal te jlumaltik te mach'a la smajlik te programa de radio, te bats'il k'optik tseltal yak k'axel, ma ba kaxlan k'op, ja' jich, ja' me le' laj ko'tantik we, kilbatik lum waxuk k'aal xan, teme jich sk'an yo'tan te kajwaltike, y ya jna'tik te yu'un bal mach'a yak ya smaklinik yal te programa de radio, ta bateluk ta Ratonera, y soknix ta Facebook, ta ta YouTube, pues, ich'a spatibal awo'tanik, mach'a smaklinik te programa de radio, ya kilbatik waxuk k'aal xan, ich'a spatibal awo'tanik, ya kilbatik yan vuelta, ich'a spatibal awo'tanik.